रुवे मती। ए मक्या अबार पाके हो, एक दो दन लागेगा। हाल पाक्या कोनी, दो दन बाद पाकवा लागी जाएगा। ए आपणे यां पाणी पड़ियो कोनी, पाणी पड़तो तो हद्दी पाकी जाता। आपणे एरे मेरे शबराड़ी पाणी पड़ियो। फोन लगाऊं मूं आपणे बुआ जी के, वणा ही पाकी आवे तो बस में मोकल देगा भी। मोदोनी, श्याम के मक्या पाक्या, वो आपणे घर के मेरे रहनी वो पीरियो ने लिपण, वणा के भी मक्या पाक्या, वणा की बाई रोज तगारी में मक्या हेके, ने वी रोज मारे आमे ही ने खावे। ए, खावे तो रो मती, वणकी बाई ती मुली लूँ आज दो तीन मक्या, हेकी दावां थारे। अशो काई मक्या पे लागतो वीरो है, दो दिन वाट नाल ले कोनी, आपणे पाकी जाया। मारे तो मक्यो नी चावे, मारे तो मक्या को कीच चावे चरको मीठो वारो। ने कीच नी दे तो मो तो मक्या का बच्चा का वाक। अरे सोरा, तेमलिया, यां तो एक एक मक्या फोड़ा पड़ रहा थारे घरे, कीच चावे, कीच क्या लावा? कीच इतरा मक्या है काई? कोई मक्या नी गात रहा, एक आधो मक्यो दी सके थारे एक बार भले। काय शांति, कई अणी सोरा रोवाड़ी, कई वियो, कई सही रोण के? अरे कई कूं ओ काकी थाए, अरे अणी सोरा के मक्या सही रे, ने मक्या पाक्या कोनी। तीन चार दन वाट नार, की री मूं पाकी जाया काए, पाणी मिलियो माने काले मोटर ती, पई दिया है, दो दन और तो लागेगा हो। ए लाड़ी, सोराई तो फोड़ा पाड़ेगे। दूसरा ही मक्यो खातो देखे तो रोवे तो गानी। अरे मारे पाक्या कोई कटा का मक्या। ए, दो मक्या हांस का मूं लावा थारे। हेकी दे ने सोरा के, मत रोवाड़ अणे। अरे काकी, अनके तो खावा भले मक्यो नी सही रो। सरको मीठो कीच सही रो अनके तो। 10 खान मक्या दे दीजो मो, कीच बनी दूं अनके मूं कटोरी खान। ए लाड़ी, 8-10 मक्या कणे के। मेरी बात कीच की तो कार अणी साल तो माने कीच नी खादो ने। ए घरे दो पांच मक्या लो मु तो सोरा सोरी के भले। कोई अतरा मक्या थोड़ी पाकी गया काई। ए वा मीठी मक्की वई थी मने। अड़द में लाखी दिया था साटावण का मक्की का। तो हऊ पेला पाकी वा। तो काई थोड़ी वाणी सावे नी अगाती मक्की। अशा कीच भले सोरा की डाला करी दो। ओ काकी, थाए ज्यादा ज्ञान देवा की जरूरत कोनी। मीठी मक्की मी वई लेता ने, यो कर लेता ने, डाला करी दी सोरा की ने। थाका दे पास चार पाँच मक्की मांगी रही है। कोई धन माया नी मांगी रही है। थाके पाकी रहा है, दी दीजो, नी देवा तो मना कर दोगे। फोकट रो ज्ञान क्यों दी रहा? ए लाड़ी, अशी मक्की आरी की वेवा की जरूरत कोनी मारे ऊपर। हाँ, मने नी क्यो तू कि मारे यानी मक्या ले, तूने मारी मक्या मांग। यो सोरो रोयो तो मने तो पूछ्यो आरती। नी पाक्या तो थारे भले के सोरी कर लूं मुझे। ओ काकी, थां वाटे आओ ने वाटे जाओगे? ये हमारे खेत में इन्हें मो ज्ञान दी रहा है। मने बुलायो था कि यहाँ आई जाओ, मो सोरो रोयो हमसे तो। ओ मारा बा, भले को जमानो ही कोनी हो। कने कई देवा की बात करो, आंगरी पकड़ाओ, पूरो पोसो पकड़ ले। वाह लाड़ी वाह, ए गलती वई गी मारती, मारती बात केवई गी थारती, मारा बा, अबे नी कूं तो हो। माई मक्यो, मक्या मुगी, माई, माई मक्यो। ए, सरको मीठो कीस खाऊं दे। ए, मारे मक्या से बड़ी बड़ी। आको दन खाऊ खाऊ करे। मक्या पाक्या कोनी, अरे कीस वणी देने, बस जाए वणी देने। पूरी दुनिया भर को धन वणी देने के। बेटा खाता जोर आवे, स्कूल जाता जोर आवे खाली। कल क्या करेगी तो खाली? दर्शकों, आप कमेंट करने बताजो कि आपके यहाँ पाणी पड़ी गयो तो मक्या पाक्या की पाक्या। बाकी तो सुवासरा में एरे मेरे के पाणी नी पड़ियो ज्यादा, ने मक्या भी पक्की नी पाक्या। ती कमेंट करने मो तो बताओ।